Ruganirwa batano ba wamba bwa ndithia ni booragi nteere cia Ndumuru, Igembe North. Batano baba baria bakwirikana ni ba rurijo rwa Samburu bakirimanitwe ni maabisa ba ukaria baria barambite kambi nteere iu. Ni untu bwikiri kirore ni OCPD wa guntu guku nwe Mark Bitok. Mubunge wa gicigo giki Julius Taitumu nakathite maabisa baba ni ukaria buria bekite guntu guku na akiariria maabisa ba NPR baria bakwamukira moritani nteere iu. Amwe na kuuragwa kwa batano baba, ng'ombe kathumba ni kwirikana kwiwa. Nicholas Chabari nowe wina ripoti iji. Ndithia indi nteere ino cia Igembe North itwikithitie arithi ibacio atari mathabu ma kuruta na ma kuringanira, warira amba bakwithuka na bakaija ndithia imbingi kutho, na abo maabitha ba ukaria bagwatanirite na arithi ba kuuma nteere ino bacithingata na bagacokia inkai. Utugu bwa gukia imunthi, amba batano barikitie na kuuragwa ni maabitha ba ukaria, warira baraithukite na kwija ndithia imwe nteere cia Ndumuru. Na ara indi, untu bubu bukujiritwe ni munini wa OCPD twe Mark Bitok, wa amwe na mubunge wa Igembe North Julius Taitumu, uria akuriungite nteere ino, akimenagiria mantu mama ma gwamba bwa ndithia. Kitu tunataka saa hii si habari ya kuenda kuongea ama negotiation, ni kama ng'ombe zilivuka na idadi inajulikana na iko kwa polisi, waende polisi walete ng'ombe, watu wachukue. Ng'ombe ni ng'ombe. We cannot allow or continue with a system whereby we are beseeching the chiefs and the thieves to return the stolen cows. It is upon the government to force them. What we are requiring from our government, esteemed government, na tunaiomba kwa unyenyekevu, ni kitu inaitwa operation. Mambo ingine ya kusema tunaongea, we are not comfortable with also some of the leadership. Our police, maybe some of them are also part of the syndicate. Kwa sababu huwezi kuenda hapa Isiolo, unakaa hapo ati unatumana ng'ombe ikaletwe. Unaletewa 10, inaenda 100, unaletewa tano, unaletewa 20. This is not what we should be getting. Itambulisho inaonekana ni Samburu. Na wanasema, wanaanza tukaratasi hapo, wanasema ng'ombe sio ya Wameru, ng'ombe ni yao. Tunauliza rais wetu na wakubwa wetu wote wakuje watuangalie hii maneno, sababu ng'ombe yetu imeisha na watu wetu wameisha. Kama siku ingine, saa hii tukipitia hapa, tumesikia wengine wamepita 20 na wanasema leo watachukua ng'ombe. Kuringana na mubunge Taitumu, ariuga gwamba bwa ndithi butwikite bwa utabarikia, na indi ni igita ria thirikari kujukia urithi ta untu bwa bata na urimi ta buria bungi, na bukathi na mbere na gwikirwa, nuntu kinya igita ria mikataba igwikanirwa itithingatagirwa, ikionanagiria uma urithi butengetwe. Tulikutana, mimi mwenyewe tukakutana kaunti ya Isiolo na kaunti ya Meru, hapa Ndumuru. Tukatia sahihi mkataba. Mimi mwenyewe, I appended my signature. Where we have agreed, if your animals from your region are driven to another region, and the footsteps can show, you consult the chiefs, the area police commander and other officers, and they make sure that those animals are recovered and returned to the owner. But what we have witnessed is a raw deal. That thing has not been followed. It's just cosmetic. And we have been treated to this for a long time. And this is the high time to say we don't want that. In Kenya, pastoral farming is part of agriculture. We have seen people shuttle here and there to where there is coffee, where there is milk farming, where there is other forms of farming. Why not pastoralism? If you take milk in the morning, afternoon you take meat. So this is the high time the government should see pastoralism as a major economic contributor to our domestic revenue. For example, Igembe North, this is an area that is contributing a lot to our economy. And we need to be guarded. We need to be taken care of the way the dairy farmers are being handled. Dairy farming is farming. Beef farming is part of farming. Let the government take responsibility. Kagitani o gaku, warira agicokagia nkatho kiri thirikari nontu bwa kunenkanira twanya twa maabitha ba NPR 120 kiri kaunti ya Meru, baria bathiite na mbere na kurutanirwa ntere cia Ndumuru, ariuga ikwonekanite kuri na antu bathatu ba mwiriga gwa Turkana bari kiri gituo gikiu gia kurutanirwa, na itikumenyekana bo bathungangiritwe ku, akiona ni ugwati kiri bo ni batiri kwithirwa bakirutarutwa. Ni maajabu kati ama baadhi ya hao watu, tuko na Waturkana watatu katika hiyo training camp. Ninaomba, ninasihi, hao watu waondolewe haraka iwezekanavyo. Hawezi kutrain, tunatrain jeshi yetu ya kutulinda hapa, na kuna watu ambao ndio watapeleka habari wale wametrain ni akina nani, wale wako na nguvu ya kupima vizuri ni akina nani. Kwa hivyo wakitaka training, wangojee training Turkana, wangojee training Samburu. Hii ni training ya Wameru na watu wa Meru hapa, hasa watu wana wa Igembe North. Kwa hivyo hiyo mchanganyiko, nimeambia kila mtu. Hii report niliandikia Inspector General, anajua, Regional Commander anajua, County Commander anajua, County Commissioner anajua. Kwa hivyo tunaomba nyinyi hao watolewe haraka iwezekanavyo. Weru Weekend, kuuma Ndumuru, Igembe North, mbitwa Nicholas Chabari.